接下來，本課程會對無相同个主題底背選出作品來介紹。𠊎等可以藉由文字來深入去感受佢對生活个熱愛，還有佢自家特別个觀點。佢个文學價值，還有對臺灣文學主體性个推動，佢自家參與个歸个臺灣文學發展个過程。除了係文學家，佢乜係客家人，佢為了推動客家事務，煞猛參與蓋多社會運動。對佢个議題个選取到文章个發表，都可以看著佢對臺灣社會个深切个關心。這下，𠊎等就繼續看下去。他的年紀哦，大概是我爸爸的那一輩啦，他們都是受日本教育長大的，然後他可能還比我爸爸還要再大一點哦。那所以呢，他們當時的那個學習的歷程呢，非常的辛苦啊，因為日本時代的國語呢，它是日語，那戰後呢的國語，它要轉換成北京話，所以呢，那個北京話對他來講呢，就好像是學習另外一套的語言，他必須要從頭開始學習。這是為什麼呢，鍾老他的文學的創作的時間呢，會稍微晚一點。對鍾老來講，他最厲害的應該還是那個寫作啊，他的寫作非常的厲害哦。那他把這種對畫家的那種崇拜，對畫家的那個偉大藝術家的那個潦倒，那個潦倒呢，其實我們從那個西洋的藝術史當中，我們就可以看到了，無論是梵谷啦、高更啦，他們都非常的辛苦啊。那等到他們被肯定的時候，他們那些人可能都死了啊。所以呢，他把這種對於那個藝術家的那個同情呢，把它寫進去他的小說裡面，然後把他一輩子呢，他想做的東西都寫在那個小說裡面的哦。 鍾老佢1951年正開始寫第一篇稿，佢斯看著个《自由談》這雜誌，看著講，佢底背有隻題目，講𠊎个另外一半，佢就想，佢正結婚啊，佢斯堵堵好做得寫佢餔娘張九妹，佢平常時就會用寫信仔分佢最好个朋友沈英凱，最好，佢一生最好个朋友，恁佢就寫恁樣个，講英凱，𠊎這下結婚咧，𠊎餔娘係看相親來个，恁佢無麼个讀書，毋過當認真畜豬仔、畜雞仔，分爸爸媽媽，整理這家庭啊，全部，𠊎看了係已滿意啦。但是𠊎个婚姻到底係成功，抑係會失敗呢？該係以後再過慢慢看。毋過，這婚姻个東西佢看，一隻美國人安到安德森个，講一隻細倈、一隻細妹在一隻海島，佢兩儕最後就會共下。就意思講，佢以後一定會已好就著咧啦。恁樣斯得獎啦。佢這本來佢講轉去，從細佢係好看書啦。佢自家講佢無麼當認真个讀書，但是佢讀个書係，因為佢自家會訂雜誌啦，細時節啦，厥爸爸、厥媽分佢一息錢去訂，自家去訂雜誌，該兜故事啊，這兜分佢盡大影，影響啦，但是對世界个有名个作品，佢係還係讀該日本書，在18歲在青年師範學校，彰化該片，佢就係這隻朋友，佢本來係盡好看該文學个書，還有該埔里一隻姓潘个，佢會拿該世界个名著分該鍾老，摎佢兜看以前看个故事，無麼个共樣。佢會講，佢想愛莫輸佢个朋友盡多啦。故所第一本講起來就係講該盧梭个該懺悔錄。就恁樣，佢斯看入，感覺吼，哦，原來這斯安到文學，這世界大作家生到仰般仔，佢斯盡佩服恁樣个一隻世界作家。佢從來毋會想講佢自家以後會寫作啊。戰後，一方面佢重聽啦，小可耳聾啦，又愛開始愛學國語文，佢毋知未來到底會仰般形啦，佢个最好朋友去大陸，去讀該英文咧。佢自家留在臺灣，佢係單丁子，佢乜知，乜毋好走暢遠啦。在教書个時節，日本人乜有一隻習慣就係做戲啊，做該現代个戲，佢會寫該劇本。恁大約就恁樣个一隻看書个習慣，還有寫信个習慣。人生乜毋知行麼个路，根本就無想到佢會做作家，但是又堵到這一隻自由談个該徵文，佢朋友鼓勵，盡好啊，去啊！哎喲，寫出來得獎咧！還有介紹佢个本身个一隻後生人當認真恁樣，恁就當像當好運著到該大獎，佢斯，哎喲，遽遽就開始來寫，投稿又有錢好拿哦，該慢慢又一篇一篇一篇，又小可會登啊，這係佢開始佢創作。當然，佢創作个方式，有一隻盡大困難，一開始佢無法度用，像𫣆開始用中文來思考，就摎佢寫下來，毋係，佢係先日本話，日本話先寫好來，再來翻到該中文。佢希望吼，因為該日文个盡多个詞彙吼，摎中文个該漢字共樣，但意思差盡大啦。佢學習仰般摎佢翻轉較像外省人講个話恁樣。再過來係𠊎該下講，佢日文字吼，愛摎佢翻到像中文恁樣啦，佢一開始係翻譯，後來慢慢吼，佢毋係先寫日文咧，日文寫在，寫在頭腦底背，頭腦摎佢翻做中文，恁再過寫中文恁樣，佢發明个安到腦譯啦，頭腦翻譯恁樣。再過毋知幾久个時間，就用中文寫咧。𠊎看可能愛到5年咩，5年个時間，正會到恁樣个程度啊。哦，這就係佢初步个該情況係恁樣。